Luhpiam plis ni brih waras, luhpiam tawahkia sin brih waras. Man selp prura mihta natas ba na wina mai sakan taim, man ra mai paskan ba mawanra selp waia. Wel, Baibil kat wabia kaka lika upla pruya taim, minitkara upla kum kum lukisa lika ba wal mahka laka dauki, pautara lakwaia, wal heven ra apia. Baku lika apia, Baibil baha lika baku aisamna kaka mistik tara takaisna. Sakuna upla pruan ba bila kaikanka kum brisa. Bila kaikanka kum ra sa, sakuna mai wiaia want sna na man pruram taim, man natas bara dia daukram ba kat takaskan. Diara yamni dauki kapram pruram kaka wel baha kat. Diara saura dauki kapram pruram kaka wel man baha kat takaskram. Kau diara wala daukaia apu. Upla kum sin man ra lalah tara aibapi muni, naha uplika diara saura daukan na aibapi saki muni, diara pain daukan baku ulbi swiaia na, natka apu. Naha uplika lika diara pain bakrik daukan, diara saura sin bakrik daukan nara, lila kat nara, kau diara pain daukan paun kum mangkrika taim wal kling diara pain baman ra takbia wal win takaisa. Mistik tara. Baku sin apia. Wahmiki lupia nani, tiariki lamtwan ai daukisa. Naiwa wahma aisanka ba yang kupira saban. Papa aisanka ba yang kupira saban. Man nanira mai wiaia dukiara ailal pali wa stadi munri. Baibil ra, sins lakara, skul sinska laka nanira, Baibil tihura aisi kaikanka nani daukri, naiwa man nanira naha mai wiaia dukiara. Maybe 10 minits ra aisi dan daukaisna sturka na, kuna yang saitra awar nani tikri naha man nani wal aisaia dukiara. Aisi kaikaia laik sna, diara ailal. Baibil baman apia. Baibil ba painkira aisi kaikisna, diara sut purkara kau pain ba Baibil. Aima yumhpa praiska Baibil, Génesis wina Apocalipsis kat aisi kaikri. 66 buk bara ya ba. Testament Almuk, Testament Raya wal sut aisi kaikri. Tres veces. Sakuna man Baibil aisi kaiki baman wal sip man sinskira sin takma apia, kasakkira sin takma apia, kuna Dawan bilara dia ulban man kaikram balki daukma kaka, waitna sinskira, mairin sinskira takaisa. Aisi kaiki baman cuento kum baku, novela literaria kum baku, man swima kaka diara takma apia, sakuna man bila bari waia ulma kaka, ramyaka chens takaisa, wahma, tiara, ramyaka chens takaisa. Naha sturka aisaia dukiara Baibil stadi munanka tihura pliki kaikri, ulbi sakanka nani, sins laka bara nani pliki kaikri, daktar bukka nani bara sa, upla pruan nani taim dia trabilka nani kau pruras kainara aisi si prui ba dukiara laki kaikri. Bara ispail bila katka conclusión lupia sirpi kumra waria na naha. Yawan nani ba naiwa raya iwbia kaka, yauhka pruaia kan baku praiska, sibrinka wal nai